Hi, အားလုံး မင်္ဂလာပါ. Teˇ g'aˇ le le chehˇ sha chehˇ-a laˇ le, k'oˍ lonˉ lo gaˬ la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ ma lo nyi teˇ g'aˇ htaˇ, hk'awꞈ nawˉ lo dawˬ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le k'oˍ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nyi ve daꞈ jaˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ teh puiˉ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi mvuhˇ miˬ teˇ hpaˍ hk'a te chi te ve g'a coˇ caˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve, teˇ dawˇ hpaˍ yuˬ ve nyi ma le awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui, teˇ luˬ teˇ shuˉ gaˇ ve a shu awˬ pon ve tiˉ dawˇ nyi ve nyi ma teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ haꞈ shaˉ k'o, ngaˬ hui a poˍ hk'ai ve hk'e ceh hpehꞈ tuˬ yoˬ. Mehˉ k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui leuˉ leh k'o, ngaˬ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve, teˇ nyi laˇ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon lehˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'awꞈ chehˇ ve maˇ k'oˆ ve, a shu yawˇ ve hk'aˆ, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ ceuˬ teˇ hkui awˬ hk'aw lo le, nehˉ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw awˬ hkui awˬ hk'aw lo le, iˉ kaˆ lawˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, suhˍ hkeuꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, le teˇ nyiˇ teˇ shaˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ moˍ chehˇ ve yoˬ. Chi pa ve k'o, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ lu yuˬ jaˇ le. Chaw yaˇ htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ ceh tiˉ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ tu yuˬ chehˇ ve mehˍ. Teˇ nyi teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui haꞈ ve k'o, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ ve yoˬ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.